Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa angni ia gitalgipa videona. Ripengrang, na·simangchi mikka waa ma waja ma chingchide, mikka waenga da·alde. Totokbaenga, ja·sol walgimik waa, aro mijahal, aro da·oba totokbatenga. Da·alde anga nok rikjok, ripengrang, na·simangna anga iako mesokatna sikenga. Na·simang niangtimaibo. Ua ga·suple rikjok anga. Changoba changjaoba a·tang jaktangchi rikjok anga. Da·ode angade tin mamung dongja, am·pang mamung dongja, i·salkosa pinna am·engjok. Salba salnijok. Iba ianiko dakaignok ripengrang. Aia. Tade tarakaia, ia dake ankongkang ode. Unduk pil·eke, ia dake anaia anga. Oh, dakpile da·ode mikkaba wabaeng hatkuna, dakpile sam agepile tangsikgilgil dakpile nitoriri dakpile silbaengjok. Ia a·bri gimikchin bot rongrong dakpile nikata ia. Oh, ga·sumanchara ripeng. Au, dakpile bilongjok. Oh, dal·manchara ia nokbade. Ga·sujok de ripengrang angni ia angni video. Wataniko anga ianongan dontonga, na·simang jerangan ia videoko namnikachi subscribe ka·e donangkubo ripengrang, jedakode anga na·simangko ka·sabee dakchakna man·a gita. De, sakantikon mitela, bye bye ne.